Jak Strôszka na pùstkòwié wëpùscëlë i jak Remùs walcził z Gòliatã i na nim dobéł. Absalón nie chcôł mie pòkazac, jak sã pùszczówkã robi. A Jeremiôsz sã rozgòrził i rzekł: Jesz kòmù òczë wëbijesz. Tak jô pò drodze do Jerozolëmë ùzdrzôł knôpa za lasã, jak òn z rozszczépionégò czija kamiszczi strzélôł. Temù jô dôł dwa gùzë òd mòjégò wãpsa i kawałuszk pòwrózka. Za to òn mie dôł swòjã strzélbã i mie z ni strzélac naùcził. Tej jô sobie doma zrobił pùszczówkã Dawidową pòdług mòji ùdbë. Pòtim jô sã ùcził trafiac. Nôprzód mòje kamiszczi szłë kù Kalolu. Tej jô so wzął za cél piec Nabùchòdonozorowi. Pòtim chòjnã przë Józwòwi stëdni. Ale jak jô ju zwëkł trafic mój kapelusz na cziju wsadzony, tej jô sã czuł i wiedzôł, że dobãdã. Żdôł jem tedë na swòjégò Gòliata, ale nim jem z nim przëszedł do rozprawë, nico dzywnégò sã stało na pùstkòwiu. Tëczëło to negò Strôszka, co ze zelonyma òczoma w nórcëkù jizbë pòd wietrznikama sedzôł. Jednégò dnia, przede żniwama, Jeremiôsz za stodołą kòsã klepôł, jaż sã rozlégało. Jô prawie w czeladnicë tkôł chléb do torbë, bë jic pò Martã i jã zabrac na nôùkã. Zégar, pòłikającë gòdzënë, pełné miôł skarnie słuńca, smiôł sã do mie i gôdôł: Biéj, ju czas, biéj, ju czas. Jô zarô jidã, òdrzekł jem. W tim sã kòmùdno zrobiło w jizbie, a Marcjanna krziknãła i sã przeżegnała: W imiã Òjca i Sëna i Dëcha Swiãtégò. Ale jô nick nie widzôł i ni mógł sã doznac przëczënë ji ùrzasu. Wnet jednak miôł jem sã dobrac. Òdemkłë sã dwiérze i wlazło nico dużégò jak òpòka. Nie przeżegnało sã swiãconą wòdą ani nie pòchwôlëło Pana Bòga, chòc wëzdrzało jak człowiek. Wszëtkò na nim szklało, i skòrznie wësoczé, i gùzë na wãpsu, i czôpk na głowie. A czej jem sã temù przëzdrzôł wëżni, tej jem widzôł, że mô głowã jak wãbòruszk, pas kòle brzëcha i dużi miecz przë pasu. Terô jô sã dobrôł i rzekł jem do swòji dëszë: To je Gòliat, jak òn je òpisóny w pismach. A Pón Bóg ce gò zesłôł, żebës z nim sã bił. Czej jem so tak ùkłôdôł w głowie, jak sã do niegò zabrac, naszlë pón i pani. Pani miała chùsteczkã do òczu przëcësnioną i cëchò płakała. Marcjanna rãce nad głową załómiwała i sã głosno jiscëła. Przëlecała i Marta, ale krziknãła i ùcekła precz. Ledwie wëszła, kanął jesz jeden przechòdny. Młodi òn béł i smiôł sã, jakbë żódnégò nieszczescô nie bëło. Wëszczérził biôłé zãbë, łiskôł czôrnyma jak pik òczoma i rzekł: Noże, remiã króla, zaklepnij le do jizbë Strôszkòwi, czë jegò tam ni ma. Tej wëszedł so na òbòrã. Ale gbùr zabrôł negò niecnotlëwégò Gòliata i òbaji jãlë pòmału jic stopniama do górë. A jô czuł jich kroczi w stronã jizbë, w chtërny nen Strôszk mieszkôł. Chëba nie przëszedł nieprzëjôcel, żebë gò wëpùszczac, tak jem sobie mëslôł. Ledwiem to w głowie miôł, jak z górë nico zaszëmiało i zlecało na sztôłt wiôldżégò szãtopiérza. Szaré to bëło i dużé skrzidła szãtopiérzowi wlokło za sobą. A czej jem mù wezdrzôł w òczë, tej jem sã bez mała nie wërzasł. Tec to béł nen Strôszk z górë, com gò przez òkno w nórcëkù widzôł. Kòbiétë krzikłë na zjawienié sã tegò pòszëdła, a jô widzôł, jak òn bùrknął przez jizbã, wszëtczé nórtë skrzidłoma òbrzëdlëwima wëmiótł i wëtôrził na òbòrã. W òka mërgnieniu sã cëszô zrobiła, jakbë zasôł makù. Marcjanna mie ùchwacëła za remiã i chiże szeptała: „Pòpchnij biega z zégara, bò smierc pò pùstkòwiu chòdzy”. „Co to sã dzys nie dzeje?” – pòmëslôł jem sobie i wezdrzôł na zégar. I jem sã mòckò dzëwòwac mùszôł, bò słunészkò mù ze skarni zeszło i òn nie gôdôł wiãcy: „Biéj, ju czas, biéj, ju czas”. Ale lica miôł jakbë òmglałé, nibë kònający człowiek, nie pòłikôł czasu wiãcy, a dużi biegas le sã tak bez mòcë zybòtôł, bò mù dech ùstôł. Tak jô gò chiże pòpchnął pôlcã i wëbiégł za strôszkã na przededwiérzé. A i na òbòrze sã cëchò zrobiło jak w kòscele. Jeremiôsz swòji kòsë wiãcy nie klepôł za stodołą, le z Absalonã stojôł przë stani. Òbaji cëchò rozmôwielë. W chléwie rëczała Bezroga, bò to niemé bidlã miało rozëm letczi i wiedzało, że sã co na pùstkòwiu swiãcy. Ale strôszka wszãdze bëło pełno na całim pòsôdłowiu. Nëkôł òn pò òbòrze, zazérôł w chléwë, do sadu, do piekarnika. Pòbiégł do stodołë, krziczącë jak niewinné dzeckò. Kù reszce wëtknął swój żadny łeb z luczi spikrzowi i sã zaczął rzechòtac. W òka mërgnieniu béł znowù w domù, przelecôł wszëtczé nórtë, le wiater bił, jaż pòjachôł stopieniã do górë w swòjã krëjówkã. Tak jô so ùwôżił: Chtëż to wszëtkò ùtrôpienié sprawił, wëpùscywszë strôszka? Nicht jinszi, le Gòliat. Pòżdôjże, niekaro, jak jô ce ùskromiã. Wzął jem so tedë i pòbiégł do stani, gdze mòje łóżkò stojało pòd zelonym òknã. Tam, pòd lubzakã, leżała schòwónô mòja pùszczówka. Jô jã wëdobéł i szedł do jezora. Na brzegù leżało wiele kamiszków, òkrãgłëch i gładczich. Tak jô wëbrôł z nich piãc, kòżdi tak dużi bez mała jak kùrzé jajo. Te jô wzął do torbë i szedł kawałk drodżi do Lëpna, bò jem so ùwôżił: Tą drogą, kãdë òn przënëkôł, tą òn sã i wrócy. Długô chwila minãła, nim òd pùstkòwiô drawò jachôł wóz przëkrëti szarą bùdą. Nëkôł òn wedle mie jak ùkôzka jakô. Gòliata w nim nie bëło. Ale wërazno zaszklëłë sã biôłé zãbë i òczë negò cëzégò we szczerdżi, co to kôzôł Gòliatowi do jizbë strôszkòwi klepac. Szedł jem dali, bò jem widzôł kònia Gòliatowégò na òbòrze. „To òn gwësno wiérzchã kònia najedze” – pòwiedzôł jem sobie. Nade mną dzëkô jabłónka na miedzë zybòtała sã, jakbë trzãsącë głową sã dzëwòwała: „Cëż to, të, môłi Remùsu, chcesz bic sã z Gòliatã?” Niebò pòbiegło chmùrama jak karnama òwieczk, jaż pòbiegło całé. Nadarmò słunészkò pòmidzë skałë w chmùrach tłoczëło swòje parmienie. Chmùrë je sklészczałë na wąsczé blewiązczi, jaż kù reszce je wëklészczałë. Tej słunészkò sobie znowù nowé durë wiercëło. Òb czas taczi pòbitwë słuńca z chmùrama dołã jezoro szło wałama kù brzegòwi, szaré jak pòòróné role, pienizną plëjącë na piôsk, a szëmiącë jak na wòjnã. Ale za miedzą wtórził las jezoru wiôldżim granim. A mie bëło, jakbë wòjska szłë górą z chòrągwiama i trąbienim. Tej jô taką mòc czuł w sobie, jakbëm miôł wërwac dãbë. Jaż wej òd pùstkòwiô ùczuł jem trąpanié kòpët kóńsczich na drodze. Jedze Gòliat na kòniu, pòmëslił jem sobie. Niech le jedze. Jak òn dojachôł tak krótkò, żem mógł rozeznac spiãcé na ùzdze jegò kònia, tej jô sã zesënął z miedzë, przeżegnôł sã i mù zastąpił drogã. Tej kóń, a béł to jistny wielbłąd wësoczi, zaczął përczec i nie chcôł pòstąpic. A Gòliat gò scygnął i òczë na mie wëtrzeszcził. Ale jô, trzimającë mòjã pùszczówkã w prawi rãce, pòdniósł jem głos i tak do niegò zawòłôł: Gòliace, niekaro! Najachôł jes dóm pòczcëwëch lëdzy, nie pòchwôliwszë Pana Bòga ani nie przeżegnawszë sã swiãconą wòdą. Pani nasza przez cebie łzë chùsteczką òbcérała, Marcjanna załómiwała rãce, a Marta, nick pò temù, wërzasła sã cebie jak Lëcëpera z piekła. Strôszka jes do mùcë gòłi z jegò krëjówczi wëpùscył na lëdzy, a pòsôdłowié całé napełnił jes ùrzasã i ùtrôpienim. Za taczé przemierzłé ùczinczi jô z tobą bic sã bãdã w imiã Bòsczé, bë ce ùkarac. Zlézë z kònia i wëcygnij twój miecz, a Bóg niech midzë nama rozsądzy. Ale òn na mie nie słëchôł, le zãbë wëszczérził, zarzechòtôł sã i zawrzeszczôł: Pestkò! Bòsôkù! Zéńdzesz të mie zarô z drodżi, a nëkôj chiże dodóm, bò tatk ce chce pasã narznąc, a cebie ni ma. Tej bòdnął szkapã òstrogą i chcôł przeze mie przejachac. Ale jô wzął mòją pùszczówką wëwijac nad głową, jaż jegò kóń sã spiął i nie chcôł pòstąpic. Tak òn sã zapôlił na licach gòrzã wiôldżim i zaczął kląc: A żebë ce szwernót, të srelo, të smarkòlu, żebë mie nie bëło zgniło fatigòwac sã i zlezc z kònia dlô taczi mizerny żabë, to bëm jô ce tu zarô krëszczi wëtrząsł. Biéj z drodżi, pestkò, i nie żdôj, jaż sã rozgòrzã. Tej znowù bòdnął kònia. Ale ten sã spiął, bò jô nie òprzestôł wëwijac pùszczówką przed jegò łbã. Òn na to zaklął straszlëwie i jednã nogã wëcygnął ze stãpidła, żebë zlezc, ale nico mùszało mù strzelëc do głowë, że sã òdmëslił. Wlepił leno we mie slépia swòje jak w jaką niebiwałą zjawã i grozył mie tak: Të skwarkò, të strąkù bòbù, żebës të nie bëło taczé głupé, to bës të nëkało za dzesątą górã. Na kògòż të swòjã rãkã pòdnôszôsz? Zdrzë na òrzła, co gò na szôłmie noszã. Jô jem prawą rãką króla jegòmòscë. Ale jô òdrzekł: Jô jem, jak Dawid, ricerzã Bòga, a të jes le miechã pełnym łoju i nôrzãdzã krziwdë. Pòj le sa, bò chòc të do mie na kòniu i z mieczã, to jô ce rozcygnã na zemi jak sëtégò wieprza. Nie wiém, czë òn mòjã gôdkã dobrze rozmiôł, czë nié. Alem to widzôł, że òn wëjął pòmału zeza pasa szklącą strzelbã, pògrozył mie nią i rzekł: Żelë të jes jakô pòczwara abò ùkôzka lasowô, abò téż i przegrzecha, co żôłnérzowi jidze na òczë w pòlu i w lese, bë jemù òdwôżné serce zmiãkczëc, to biéj do piekła, gdze ce twòje dodóm. Ale żelë të jes le knôpã òbdzartim i bòsym, jak jô ce widzã, to wej ùstąp sã, bò jô strzélã w cebie jak w psa szôlonégò. I wąsë jak wiechce dłudżé jemù sã najeżałë, a spòd nich zabielałë kłë jak ù psa, chtëren kąsac chce. Ale jô sobie ùwôżôł: Terô je czas. Tak jem chiże wëjął z torbë jeden kamiszk gładczi, tak dużi bez mała jak kùrzé jajo, i wklészcził jem gò w mòjã pùszczówkã. Ale òn, widzącë, że to nie przelewczi, nie żdôł, le przëtrzimôł i wëpôlił prosto we mie rôz i drëdżi. Dim jak chmùra zalôł Gòliata i jegò kònia. Srodżi grzim nëkôł z drodżi w las, rëczącë: „Zaczãła sã pòbitwa Remùsa z Gòliatã! Pòbitwa, pòbitwa!” Ale las mie znôł. Znałë mie wszëtczé drzewa, pòd chtërnyma jô jagòdë zbiérôł i grzëbë. Tedë òdezwałë sã jesz z wikszim i straszniészim wòłanim: „Bij gò, Remùskù, bij gò!” Jak òn wëstrzélił, tej mie cos mòckò szarpnãło w głowã i pchnãło w tił. Ale jô i dobrą wòlą chcôł sã copnąc, bë dostac rëmù. Wiedzôł jô, gdze gò klasnąc. Na szôłmie jegò szklił sã sztôłt òrzła. Tak jô dôł mòji pùszczówce nôwikszégò krącka, jak jem mógł. A czej sã dim do tëli rozstąpił, żem mógł negò òrzła rozeznac, tej jem wëpùscył kam prosto w ten môl. Trzasło jak w sërowé drewno. Ale Gòliatowi biôłô smierc pòkrëła skarnie. Òczë mù ùcekłë w tił, wardżi zmòdrzałë i sã pòrëszałë bez głosu, a strzelba wëpadła na zemiã. Tej òn schilił sã bòkã jak dąb, co gò drwôle pòdcãlë, i spôdł na swiãtą zemiã, jaż jãknãło. Szabla z żelôznym trzôskã ùderzëła ò grunt. Kóń jegò spłoszony bòkã mie nëkôł drogą w las. Tak jô pòdniósł mój kapelusz. Ale jak jô gò wsadzył, tej jô miarkł, że mie scygô na głowie i krew za kòlnérz lecy. Nie bôczącë na to, jô sã przeżegnôł i dzãkòwôł Bògù za dobëcé. Tej jem przëstąpił do leżącégò na zemi Gòliata. Tak jô wëdobéł jegò dłudżi miecz z pòchwë, sparł sã na nim, pòstawił swòjã nogã na głowã Gòliata na znak dobëcô i przemëslôł. Ale nie delë mie przemëslac do kùńca. Bò òd pùstkòwiô biegł Môrcën na drawôka, za nim kùrdësôł sã kùlawi Michôł, a za nim spieszëła sã Marcjanna. Wszëtcë òni trzej wrzeszczelë do mie z całi mòcë. Tak jô na nich żdôł. Pierszi dobiégł mie Môrcën. A jak òn sã rozezdrzôł i doznôł, co sã stało, zblôdł i zawrzeszczôł: „Nieszczestnikù, tës człowieka zabił!” Bëło chwilkã, a kanął Michôł. Jak wezdrzôł na leżącégò Gòliata, jął sobie włosë z głowë rwac i wrzeszczec: „Cëż të zrobił, głupi knôpie?” Tak jô òdrzekł: „Nick jem złégò nie zrobił. Gòliat, co tu leżi, napełnił naju pùstkòwié ùtrôpienim i płaczã. Strôszka domôcégò na lëdzy wëpùscył, a Pana Bòga nie pòchwôlił. Za to jem mù drogã zastąpił i gò wezwôł na pòjedink. Ale òn le sã wëszczérził i dwa razë wëstrzélił, i w głowã mie zranił, i kłobùk mie przedzurawił. Ale jô gò mòją pùszczówką z kònia strącył i ùskromił”. Michôł le słëchôł i na mie zdrzôł, jakbë mie jesz w żëcu nie widzôł. Tej ùkląkł przë Gòliace i zaczął jegò ruchna rozpinac. Ale terô nadbiegła i Marcjanna. Òna, ledwie Michôł ji rzekł dwa słowa, zniosła rãce nad głowã i zaczãła sã jiscëc wniebògłosë: „Czegòż jô sã doczekała z tim knôpã? Wiedno mówiła jem, że mô niedobrze w głowie. Za cëż mie Pón Bóg z nim skôrôł? A za cëż kôzôł mie sã tim niewëkã òpiekòwac, chòc jemù nie jem ani matką, ani cotką? Nie kôrała, że jem gò wedłùg nôlepszi ùdbë. Matkò Bòskô, sczidła jem na nim trąpk, sczidła jem na nim warząchewkã. Czëż bëło jesz trzeba łopatë, abò dzersztle, abò skrzanówka, abò i grelczi òd piécka żelôzny. I płakała, i rãce załómiwała pòtcëwô Marcjanna. A bëła bë sã jiscëła bez kùńca, czejbë Michôł nie béł rzekł: Wez knôpa i gò skrij w sklepie pòd górą. A temù tu nick nie bãdze, bò òn je ògłoszony. Chata Zôbłocczégò òd nordowëch wiatrów zatacónô bëła za górą. W ùrzmie ti górë wëkòpóny béł całi rząd sklepów. Ale w strądkach sklepów rósł czerz dzëczi różë. A nicht bë ni miôł pòmëszleniô, że pòd tim krzã òtwiérô sã dura do wiôldżégò i sëchégò sklepù. Tam mie zawlokła Marcjanna i wepchnãła w dół. Za chwilã spôdł na mie pãk słomë jeden i drëdżi, i ùczuł jem zéw Marcjannë, jak mie przëkôzywała: Terô tu pòsedzysz cëchò, jaż jô przińdã abò Martã przëslã, a nie wôżë sã wińc, bò bãdze twòja smierc. Tak jô tam sedzôł w ti słomie jak Daniel w kùli lwów. A jesc mie sã chcało jak wilkòwi. Ale nicht do mie nie przëszedł. Tak jô ùsnął kù reszce, zagrzebóny jak pies w słomie. Noc ju naszła i przez lukã widzôł jem gwiôzdë szklącé na niebie, jak Marcjanna mie na sznurkù spùszczała dwòjôczi z cepłą strawą. Pòczim jôdł, to òna mie napòminała: Knôpie, ò tim, cos të zrobił, nie bãdã terô mówiła, ale to cë rzekã. Sedzë cëszi kòta, jak mësz w durze. Ani nie zéwôj, ani nie kaszlôj, ani nie gwizdôj. Nawetk twòje mëslë niech chòdzą kòcyma nóżkòma. Bò wej, Gòliat twój òżił i w gromadze z jinszima Gòliatoma szukô cebie pò całim pùstkòwiu. A skòrno ce schwôcą, to żëwégò cebie z rąk swòjich nie wëpùszczą. Tej mie pół bòchenka chleba na słomã cësnãła i szła. Trzë dni òni mie tam w ti sôdze trzimelë. Kù reszce mie ju wszëtczé kòscë bòlałë, bò jem òd tegò sedzeniô w durze zesztiwniôł jak drewno. Jak gwiôzdë pò rôz trzecy do mie zazérałë, chtos wsënął z górë cëcëwi do mie w dół, a jô ùczuł zéw Martë, chtërna do mie mówiła: Terô wez so i wëlez, Remùs, bò jich ju ni ma. Tak jô rôd z całi dëszë wëlôzł z negò dołu na swiat bòsczi. Króm nocë mie bëło widno, bò jem w tim cemnym sklepie dostôł òczë jak kòt. Ale mòckò jem sã zdzëwił, czej jem zamiast Martë ùzdrzôł knôpa, mniészégò niżle jô, chtëren miôł mòje stôré ruchna òblokłé. Tak jô rzekł: Zéw jô czuł Martë, ale ùrodã jô widzã knôpa. Skądes të sã wzął na tim pùstkòwiu? Tej nen nibë knôp sã rozesmiôł smiéchã Martë i rzekł: Żebë ze mie nie bëlë knôpa zrobilë, to bës të dzys piszczôł w szczepcach Gòliatowëch. Terô jô sã doznôł, że naszi z Martë zrobilë môłégò Remùsa na pòkôzkã, ale za pùstkòwié naszi mie sã długò rëszëc nie delë. A na nôùkã jô pòczął chòdzëc pò swiãtim Michale.